برات نی انٹری ہوئی چکی ہے جی۔ اے گڈیاں شڈیاں آئی رہیاں بینڈاں نال۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ کہنا سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت آئی پھر حاضر ہیں جی، نئی ویڈیو کنی تے اس ویلے میں موجود ہاں جی، او اپنے گراں، اپنے گھر موجود ہاں۔ موسم اگر ساں تکو ہے تے انتہائی خوبصورت ہویا، راتی ہوئی ہے بارش، تے نمبل ہوئی گیا فل، تے آسمان جیڑا ہے نا جی، او تے نیلا کچوچ اور صاف ستھرا ہویا ہویا۔ بارش جیڑی ہوئی نا جی، او تاں بہت ہی طوفانی ہوئی۔ بارشاں نال ہی ٹٹھے برف نے گولے۔ میں اگر آخاں کہ بٹے ٹٹھے تاں او زیادہ بہتر ہوسی، کیونکہ پتہ ایہہ چلی رہیا سی کہ بٹے ٹہی رہے۔ تاں بوٹیاں ساں حالت تکی، بوٹے جیڑے ہوئی گئے نا جی، او تاں لنڈے ہوئی گئے۔ اے امباں نا بوٹا ساں حالت تکی نا، پتر اس تے نال رہیا ہی کونی ہے۔ پتر سارے آئی گئے زمین پر، تے نال ہی ساں تکنے سو ٹالے شالے بھی جیڑے ہیں نا، او بھی نیچے آئی گئے۔ کیاں کہ اگر برف نے گولے ٹٹھے ہون تاں پھر پتر کتھوں رہسن۔ اگر بندہ باہر ہونا سی تاں میں آخساں اس نے سرا پر وی بال نہ سا رہیا۔ بال وی سارے ٹہی پین، گنجا ہوئی گیا یار۔ باقی او پار ساں تکنے سو امباں نا بوٹا، اس نے امباں نے بوٹے نال ساں تکو ہے، او بھی بالکل صاف ستھرا ہویا، لنڈا ہویا۔ اس نے نیچا ساں تکنے سو، ساں نظر اچھنے اس نے ٹالے شالے۔ باقی ساں تکو ہے دریک، دریک نا بوٹا بھی جیڑا ہے نا جی، او بھی لنڈا ہویا۔ پتر شتر ساں تکو ہے، سارے نیچے ٹہی پے امباں نے پتر۔ اگر امباں نا بوٹا اے برف نے گولے برداشت نہیں کری سکیا تاں باقی بوٹے پھر کتھوں برداشت کرنا، کیونکہ سب سے مضبوط جیڑا ہے نا جی پتراں نے لحاظ نال، او ایہا امباں نا بوٹا ہے۔ تے اس نال کوئی پتر نہیں رہیا تاں باقیاں نے بوٹیاں نال پتر کہہ رہسن پھر۔ امباں نے بوٹے نال ہی ساں تکنے سو اک ہور بوٹا ساں نظر آئی رہیا سی، بوٹا وی لما پیا، اس نے وی ٹالے شالے سارے بھجی گئے، بوٹا تاں پورا ضائع ہوئی گیا۔ تے اے تاں ہن کما رہیا کونی ہے، تے اے وی لنڈا ہویا ہویا۔ سارے ٹالے اس نے نیچے ٹہی پے۔ باقی اتھا ہور جیڑے بوٹے لگے سن جی، انہاں نال وی پتر شتر رہیا تاں کونی ہے۔ اے ساں تکنے سو ہے، اس نال ساں تکو ہے، پتر شتر رہیا کونی ہے۔ سارے پتر جیڑے ہیں جی، او تے ٹہی پے تے گھاہ ساں تکو ہے۔ گھاہ جیڑا ہے نا جی، او تاں زمیں لئی گیا۔ ہن گھاہ وی کپنے نے جوگا رہیا کونی۔ ہن جلیے گھر، اپنا کوئی ماحول شول چینج کریے، کپڑے چینج کریے، نہایے دھویے تے جانا ہے شادی پر۔ تے شادی اج کھانی تے نال ہی تساں کی دسنی، تے اج نی ویڈیو ساں کرسو انجوائے، ساڑے نال جڑے رہو۔ فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی ہالے وچ، تے ہالے وچ جا کوئی شور شرابہ نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ ہال ہی ساں تکو ہے تے اتھا جا کوئی بندہ ساں کی نظر نہ آئی رہیا سی، اکی دکی گڈی نظر آئی رہی سی۔ ہال جیڑا ہے جی او کشمیر مارکی ہال ڈڈیال ہے، ماشاءاللہ ساں تکو ہے بہت ہی خوبصورت اسی سجایا گیا، بنایا گیا۔ ماڑے حالے ہالے نے اندر بھی کوئی بھی نہیں ہے، او بھی صرف میں ہی ہوساں۔ برات نی انٹری ہوئی چکی ہے جی۔ اے گڈیاں شڈیاں آئی رہیاں بینڈاں نال۔ برات نی انٹری ہوئی گئی جی ہال وچ۔ برات آئی رہی ہے ڈھولاں باجاں نال۔ برات ہن آئی رہی جی۔ ہن برات شرات آئی گئی جی، تساں تکنے سو ہن پچھا جیا ماحول ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی نا، فل برات والا ماحول نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے ساں تکو ہے گڈیاں شڈیاں کھلتیاں تے انہاں نی سجاوٹ تکو ہے، ماشاءاللہ خوبصورت گڈیاں نی خوبصورت، یو کے آلیاں نی مہنگی شادی۔ اے ساں تکنے سو ساریاں گڈیاں جیڑیاں ہیں نا جی، اے انہاں کھلائی اوڑیاں ہن لیناں وچ۔ ہن بندے شندے اندر گئے، کھانا شانا لگسی ہے تے کھانا شانا کھاسن۔ اے جیڑی گڈی ہے سی جی، اے دلہے ہوراں نی سی تے باقی اے جیڑی ساریاں گڈیاں ہیں نا جی، اے انہاں نی فیملیاں نیاں، دوستاں نیاں تے بھراواں نیاں، جیڑے انہاں نی فیملی نے بندے اتھے نال آئے، او انہاں گڈیاں وچ آئے۔ آئے تاں انہاں گڈیاں وچ تے جاسن وی انہاں گڈیاں وچ۔ باقی اس طرح تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھے گڈیاں لگی رہیاں، ہالاں نے بالکل سامنے کھلتیاں۔ جیسے ہی او کھانا شانا کھائی باہر نکلسن، پھر لینو وار اچھسن تے انہاں گڈیاں وچ بہسن تے او آرام سکون نال گڈیاں وچ بہی نا تے گھر لگے جاسن۔ باقی ہن مارنے آں ہالاں نے اندر انٹری۔ تے صفائی نا انتظام ساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ نیچے فرش تکو او بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ سامنے ساں تکو انٹرو، انٹرو جو ہے جی، وہ اج کیتا گیا کھلا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت سجاوٹ وغیرہ کی گئی ہے۔ اے انٹری گیٹ سی ہے، کھلا، سائیڈاں شیشہ وغیرہ لگا۔ تے صوفے لگے سیٹنگ واسطے۔ اساں ہن جانا اس سائیڈ اگے۔ ہن دعا شعا منگی جائی رہی جی، کھانے سونے پہلوں، کھانا شانا آئی گیا۔ پوری عوام اس ویلے دعا شعا منگی رہی ہے، کھانا شانا لگی رہیا ہے کہ کھانا شانا خیر و خیریت نال پورا ہوئی جائے۔ دال، منڈے، سبزی، چوزہ، ٹکے، کباب۔ ہاں جی۔ ہاں جی، ماشاء کھانا شانا کھلی گیا؟ ٹھیک ہو، الحمدللہ، کھلی گیا۔ کیا پائی روپے؟ آ ٹکے روزہ کون ہن ٹکے کھائے تو بعد ہی بس ہونا، ظاہر ہے۔ تے بعد ہی کھائے تو بس ہونا، بنتے کیسے؟ چلو۔ باقی آ گوشت چیک کرو، بریانی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے؟ بھلی گئے ہو؟ کیا کھانا پسند کرسو؟ اگے اچھو، اگے اچھو، اے لو، اے لو شیش کباب۔ ٹھیک ہے، تے کھاسو پتہ لگسی نا، پہلے سب بہت شروع ہوئی گیا ہوتا ہے۔ کتنے عرصے بعد کھان گئے کشمیری شادی؟ 6.5 سال۔ 6.5 سال بعد۔ ذرا ذائقہ ہی بھلی گیا ہوسی اس وقت۔ پہلی باری شادی کرا۔ ٹھیک ہے، روٹی کھا لو۔ چلو جی، باقی ہن کھانا شانا کھائی رہے، اساں وی کھانا شانا کھانے آں۔ باقی ہور عوام ہن کھانا شانا کھائی رہی ہے۔ بسم اللہ پڑھنے آں سارے۔ دعا تو بعد انہاں کھانا شانا ملی گیا جی، عوام ہن کھانا شانا کھان گیا، انجوائے کرن گیا۔ پاپا صاحب ٹکیاں لے آنے سارے کھاتے۔ ٹیسٹ کیتا نا کوئی؟ سواد آیا؟ صحیح ہے، بڑا تھوڑا کھائی تو بہت ہمیں ضرورت ہی نہ پڑے۔ تو صرف بال کو نوٹ لے جائے، اس وجہ سے۔ تو میں، السلام علیکم۔ کیا حال ہے چاچا؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ ٹیسٹ کیتے نے؟ ماشاءاللہ، یہ پارے کو آئے جی، درسا دے سو۔ اتھے شادی کھانا ہے، ماشاءاللہ۔ باقی اور سب اتھے کھائی بھی رہی ہے، کچھ ٹکے کھائی رہی ہے، تے کچھ گوشت کھائی رہی ہے۔ مطلب کہ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ گوشت کھائی رہے ہیں۔ ٹکے کوئی نہ ٹیسٹ کیتے جے؟ واہ، مطلب کچھ شرمائی گئی، مطلب کچھ۔ اے نکا ہن سالن شالن بن گیا جی۔ کیا حال ہے؟ کیا ناں ہے؟ شاہ میر۔ بن گیا جی گوشت۔ سب بہی رہے ہو نا؟ ٹکے شکے کھادے نے کیا کوئی؟ کھائی رہے ہو؟ پیٹ کو نہیں جپڑا میں۔ بوٹیاں بھی باہو نا۔ نہ، گھبرانا نہیں بالکل۔ بوٹیاں شوٹیاں بہوں ہے، کھاؤ ہے۔ اے ہور گوشت آئی گیا، پاپا ہور گھن تے آئی گئے۔ تے تساں بھی بہو جی۔ گرمی ہوئی جاسی ہے، ظاہر ہے، جنریٹر چلنے تھوڑا ٹائم لگسی نا۔ جنریٹر چلنے تھوڑا ٹائم لگسی یار، جلدی جلدی بس۔ پاپا عمر بھی ہن کھانا شانا بہی رہے جی۔ ٹائم لگا؟ بالکل، پہلی بار۔ کافی دیر سے بعد ہوا ہے۔ یہ نال بن گیا جی گوشت وی ٹکیاں نال، ماشاءاللہ۔ ہن کھاسن ہے تے انجوائے کرسن ہے۔ کھانا شانا کھائی تے ہن فری ہوئی گئے ہاں جی، تے ہن اساں نکلساں ہالوں باہر، کیونکہ ہالاں نے اندر ہن کچھ ہے کوئی نی ہے جے اساں اتھے کچھ کرساں، کیونکہ اصل جیہڑی چیز ہونی ہے او روٹی ہونی ہے، تے او اساں پیٹ بھری تے اتھے کھائی رہے ہاں۔ ہالاں چوں ہن گڈیاں شڈیاں نکلیاں جی، برات ہن جائی رہی ہے واپس۔ اساں تکنے اس ویلے دو گڈیاں نکلی گیاں باہر، ایک گڈی ہن کھلتی ہے اتھے، تے ادھروں ایک گڈی ہن اگے جاسی، تے نال جڑسی، تے پھر گڈیاں جتیاں ہیں نا، او ساریاں ہالوں باہر چلی جاسن اور اپنے گھر چلے جاسن سارے برات آلے جنے۔ ہال ہوئی گیا جی ہن خالی۔ اتھے اساں تکنے اس ویلے اساں کی ہور کوئی بندہ نظر نہ اچھنا ہوسی، کوئی گڈی نہیں، کوئی موٹر سائیکل نہیں، سارے بندے کھائی پی تے گھر چلی گئے۔ صرف اتھے میں ہی رہی گیا، ہور تو کوئی بندہ ہے کوئی نی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے انجوائے۔ اج نی جیڑی ویڈیو سی جی، او سی ہے شادی نی، تے شادی اساں کھائی تے پی تے آئی گئے اس ویلے، تے اساں وی کھائی پی تے آئی گیا۔ تے ہن کیا کراں، ہن گھننے آں تساں اجازت، اس دعا نے، تساں خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔